Despiértate, mayangna. Mahka isimang nakatwang, Mayangna. Papang dice: "Yo soy Dios." An Papang yaklauwi yulwi: "Yang ki Papang yang iti." El que ha creado los animales. An yang kiti diwail balna luih yaka yang lawik laihtik yamnayang. Las plantas. An di sara balna. Los ríos. An was balna. Las montañas. Asang balna. La tierra. Sau balna. El cielo. An ma balna. El día y la noche. An ma ingnini yaka an pukta bik. El sol. An ma yaka. La luna. An ma waiku ma yaka. Y las estrellas. An rampalni yala balna. El sol nunca ha creado nada. An ma yaka ram bik di as kau bik yamwasa rang. El sol no es Dios. An ma yaka Papang awasa ki. Yo soy único Dios. An yang walik kiti Papang yang yaka. El que ha creado todo. An di balna luih yaka laihtik yamnayang yaka. Yo he creado al hombre. An yang kiti ahal balna laihtik yamnayang yaka. Yo he creado a los mayangnas. An yang kiti Mayangna balna laihtik yamnayang yaka. Yo te he creado a ti. An yang semsat yang lawik man kau mamuhnayang. Toda la gente a mí me pertenece. An muih balna luih yaka rampalni yang karak kiti. A mí me pertenecen los mayangnas también. An rampalni kiti Mayangna balna luih yaka yang kau kainini nit kiti. Aunque me pertenecen, hacen lo malo. Aunque yang kaupak dutni yatalalawa karang bik, dutni yamwa karang bik. Y así sirven al diablo. An yakat yaka rampalni Setan kau duwi yus mumunwi. ¿Qué es lo malo? An aisa dini yaka dutni ya? El pecado es que la gente no cree en Jesucristo. Is panis nuhni yaka, waisa muihni yaka Jisas Kraist kau kulwasa muihni ya panis as kiti. El Hijo de Dios. Rampalni ki witin Papang walanis as ki. El que continuamente peca. An waisa muihni yaka dinu dawi panis dini yamwa yaka. Y rechaza a Jesucristo. An waisa muihni yaka Jisas Kraist kau dutni talwa muihni yaka. Aunque vive, está muerto. Aunque lik karang bik pat dauna lik kiti. Vive, pero está durmiendo. An lik karang bik kamana lik kiti. Ya duermes por mucho tiempo. Aunque taim mahni yaka kamana likrang karang bik. Estás muerto, aunque vives. Aunque dauna lik karang bik yaka, sangka lik karang bik yaka, dauna lik kiti. Estás en oscuridad. An rampalni puksani kau lik kiti. Y tus hechos malos. An di dudutni balna laihta yamtaman yaka. Están escondidos en la oscuridad. An rampalni kiti di malna dini kau puksani kau sak kiti. Despiértate, tú que duermes. An mahka lauwa isimang katwang. Y levántate de los muertos. An muih dadauna kaupak yaka mahka laihwa laihta lauwanu. Y te alumbrará Cristo. An yakat dawak Jisas Kraist yak ingnini yaka mana karang. Despiértate. Mahka isimang katwang. Vive en la luz. An ingni kau lik awa. Y tus hechos estarán en la luz. An yamnama dini balna yaka rampalni ingni kau sak karang. Jesucristo es la luz del mundo. An Jisas Kraist yaka rampalni ki ingnini nuhni sau yakat dana yaka. Jesucristo es la vida. An rampalni ki Jisas Kraist yaka rampalni prilani mayana. Sin luz no hay vida. An ingnini diska kat sip lik mawasa ki. Si tú no tienes a Cristo, an man yaka solma kau Jisas Kraist diska kat, estás en oscuridad. Rampalni puksani kau lik man. Y no tienes vida. Rampalni prilani diska man ki. Dios te quiere despertar. An ma Papang yaka man kau isimang katnini want ki. Y darte la vida nueva. An rampalni prilani yaka manini want ki. La vida junto con Cristo. An rampalni prilani yaka Jisas Kraist manini want ki. Para que vivas con Jesucristo aquí en la tierra. An rampalni yaka prilani yaka Jisas Kraist kau sak ki. Y en el cielo también. An ma ya kau bik semsat. El que vive junto con Cristo. An waisa muihni yaka Jisas Kraist karak lik yaka. Ya no pertenece al pecado. Rampalni kiti dauna kaupak pat diska kiti. Ni a la muerte. An dauna kaupak. Tampoco pertenece al diablo. An ya kaupak wan Setan kaupak bik pat kal diska kiti. Solo en el nombre de Jesucristo. An rampalni kiti Jisas Kraist ayangni kau walik. Hay salvación del pecado. Rampalni ki prilani sak kiti. Solo en el nombre de Jesucristo. Rampalni ki Jisas Kraist ayangni kau walik. Hay salvación de la enfermedad. Rampalni ki ya kaupak yaka pri mayakni di siknis nunuhni kaupak. Solo en el nombre de Jesucristo. An witin ayangni kaupak walik, Jisas Kraist. Hay salvación de la muerte. An prilani yaka sak kiti rampalni yaka. Solo en el nombre de Jesucristo. An rampalni Jisas Kraist ayangni kau walik. Hay salvación del diablo. Rampalni prilani yaka Setan kaupak bik mayakna. Jesucristo es el sol de justicia. Rampalni Jisas Kraist yaka ingnini nuhni yaka dawak kaina ki. Y en sus alas está la salud. Rampalni ki witin lawani ulik yaka prilani mayana ki. Jesucristo es la luz de tu vida. Rampalni ki Jisas Kraist yaka ki ingnini nuhni yaka mana yaka. Jesucristo es también tu salud. An rampalni ki yaka yakat man solma yakat prilani mana. El que vive junto con Cristo. An waisa muihni yaka Jisas Kraist karak lik yaka. Ya no duerme. An muihni yaka kamasa ki. Pero está vivo junto con Cristo. Ramh palni kiti isining katna likiti Disas Krais karak. ¿Cómo vivir en Cristo? An ampu karak Papang karak likatnini ya. Tienes que nacer de nuevo. Ramh palni yaka wanai tusatnini nit ki. Así como nace un niño pequeño. Man ampu muih mina tusatai yaka. Tienes que empezar una vida nueva. Ramh palni kiti tusitida muihni yaka, ramh palni yaka ampu kaupak duwi watnatnini yaka. ¿Cómo nacer de nuevo? Ampu kaupak tusatnini sip ya? Entregando a Cristo su vida vieja. Ramh palni kiti man tatuna panis yamta likman dai an dini dai yaka dananma nit ki. Y recibiendo de Cristo vida nueva. An ramh palni kiti Disas Krais karak yawa sulma yaka lanatnama. Dice la Biblia. An Baibil yaklauwi yulwi. En el libro, segunda carta a los Corintios. An libro Corintios, libro kau yulwi. En el capítulo 5, versículo 17. Capítulo 5, 17 kau. El que está en Cristo. An waisa muihni yaka Disas Krais karak lik yaka. Nueva criatura es. Ramh palni ki di wisasam balna yaka kalahna kiti. Las cosas viejas pasaron. An di umamani balna pat lawi naiti. He aquí todas son hechas nuevas. An ramh palni kiti waralayatak di wisasam yaka laihwi yamna kiti. El castigo del pecado es la muerte. An waisa muihni panis di yamwa dini yaka dauna duwaiwi. Toda la gente pecó. An muih balna luih yaka panis yamna. Toda la gente tenía que morir. An muih balna luih yaka daunin narang ramh. Dios es amor. An Papang laih ramh dalani lani duwaiwi. Y no quiere la muerte del hombre. An alas bik dauwak want awasa ki. Pues, ¿quién va a morir por tus pecados? An waisa man panisma yulni daunini want ya? ¿Quién va a llevar el castigo de tus pecados? An waisa man panisma yulni duinini want ya? Dios ha mandado. An Papang yaklauwi sihna ki. A su único Hijo. Witing walani aslah kaput walwi yakwi sihna. Jesucristo. Disas Krais. A la tierra. Sau akat. El Hijo de Dios se hizo hombre. Ramh palni yaka witing walanis yaka Papang kau laihwi yamna rang. Dios puso sobre Jesucristo. Papang yaka ramh palni laihwi ana ki witing salahni kau laihwi Disas Krais kau ana rang. Los pecados de toda la gente del mundo. An muih panisni balna luih yaka. Dios puso sobre Jesucristo. An Papang yaklauwi witing salahni kau laihwi ana rang Disas Krais kau. Tus pecados. Man panisma yulni. Jesús murió en tu lugar. An Disas yaka dauna man pama yakat. Y recibió el castigo por ti. An man panisma balna yaka ramh palni duwi watna. Jesucristo nunca ha pecado. Disas Krais yaka panis as kau bik bukwasa rang. Y por tanto, an di ramh dini yaka. La muerte no tenía derecho de tenerle. An yaka wak muih dauna dini yaka di as kau bik witing kalwatwasa rang laihwi watnatnini. Tres días después de su muerte, ma bas tini pas yakat dauna yakat. Jesucristo se levantó. An Disas Krais yaklauwi yaklauna rang. Y resucitó de la muerte. An ramh palni yaka ma bas tini pas yakat yaklauna rang. Él quitó a la muerte. An ramh palni yaka dauna dini yaka nining yakna rang. Las llaves del sepulcro. An ramh palni rau sau pas kau yanibi yaka laihwi yakna rang. Jesucristo vive. An Disas Krais yaka ban kai raban ki. Jesucristo venció el pecado y la muerte. An Disas Krais yaka ramh palni sarangni laihwi bayakna rang. Oración. An aput mamikit yulnini. Padre, Papang. Ya no quiero pecar. Baisa di dudutni yamtiting sahniki. Ya no quiero vivir en las tinieblas. An yang pat ma puksahni kau likatniki want awas yang ki. Quiero vivir una nueva vida. An ramh palni pri lani duniki want yang. Quiero nacer de nuevo y estar en Cristo. An ramh wanai tusatniki want yang, Disas Krais man kau. Jesucristo. Disas Krais. Yo creo que tú pagaste. An yang nu yang yang yulki lauta lanaman yaka. El precio de tu muerte. An yang yulki minit launaman yaka. Por mis pecados. An yang paniski yulni. Y creo que todos mis pecados. An ramh palni nu yang yang paniski yulni yaka. Son perdonados. Pat padin yamnaman. Creo que Dios te ha resucitado de los muertos. Ramh palni Papang muihta dauna kaupak laihta launaman ki. Y que tú estás vivo. An man yaka ban kai raban man. Gracias, Jesús. Tingki maiti yang, Disas. Desde este momento. Aka warni kaupak. Voy a vivir en la luz. Ramh palni ingni kau likawakiki. Mi vida ahora te pertenece a ti, Jesús. Ramh palni yang watniki dini yaka Disas man karak likawakiki. Tú eres el Señor de mi vida. An ramh palni ki man ki yang sulki datang bukni yaka king balna kingnina. El que recibe a Jesucristo como su Señor. Waisa muihni yaka Disas Krais kau awi duwa muihni yaka. Y cree en el nombre de Jesucristo. Ramh palni waisa kulwa muihni yaka Disas Krais ayangni kau. Es el Hijo de Dios. Ramh palni ki witing walanis kiti Papang. Cuando los mayangnas. Mayangna balna. Crean en el nombre de Jesucristo. Waisa muihni yaka Disas Krais kau kulwa kat. Y Jesucristo sea su gobernador. An ramh palni kiti witing yaka basni duwi watna karang iti. Entonces serán los mayangnas. Yakat dau Mayangna balna yaka. Hijos de Dios. Ramh palni yaka Papang walanis balna karang. Cuando los mayangnas despierten. Mayangna balna yaka isining nakatwa kat. Les alumbrará Cristo. Ramh palni ingnini yaka dawak bukna karang.